ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓯꓼ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓣꓳꓽˍ ꓟꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓢꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓔꓶ ꓔ ꓟ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓡꓲ ꓛꓲ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓥ꓿ ꓟ-ꓕꓲ-ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓞꓲ ꓛꓳꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓞꓲ ꓦꓰꓼ ꓞꓲ ꓠ ꓠꓹ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓴꓷꓼ ꓜꓳ ꓜꓳ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓖꓶˍ ꓥꓳ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓞꓳꓹ ꓔ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓠꓲ ꓞꓳꓹ ꓔ ꓥꓳ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓠꓲ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓥ ꓟ ꓮꓽ ꓟ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓗꓽ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓪ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴꓳ꓾ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓲ-ꓕꓱ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓥꓪ ꓝꓮꓲ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓠꓽ ꓒꓲ-ꓕꓱ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓡꓳ ꓓꓰ ꓕꓱ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓫꓬꓹ ꓔ ꓬꓰ ꓥꓳ꓿ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟꓵꓽ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓡꓰ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓡꓯ ꓐꓹ ꓐ ꓪꓴ-ꓢꓺꓳ꓾ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓪ꓿ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓓꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓮ ꓐꓲ ꓮꓸ ꓟꓲꓽ ꓐꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓫꓴꓹ ꓣꓴˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓔ ꓠꓬꓲ ꓫꓸ ꓟꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓛꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓳ ꓓꓰ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓔꓶ ꓔ ꓟ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟ ꓬꓲ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓥ ꓟ ꓮꓸ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓕꓽ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓝꓲ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓠꓽ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓔꓶ ꓔ ꓟ ꓮꓸ ꓛꓲ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓦꓲ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓛꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓗꓴꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓔ ꓙ ꓡꓯ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓬꓱꓺ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓰꓽˍ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓡꓯ꓿ ꓥ ꓪ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴꓳ꓾ ꓮꓸ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓢꓴ ꓣꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓛꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓛꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓧꓳꓽ ꓙꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓡꓲ ꓞꓲ ꓘꓳꓼ ꓖꓳ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓘꓷ-ꓠ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓡꓲ ꓛꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓡꓴ ꓫꓵꓽ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓐꓯ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓢꓳ ꓗꓷ ꓪ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓣꓳ ꓤ ꓫꓵꓽ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓜꓽ ꓪꓴꓽ ꓚꓳ ꓟꓶ ꓡꓰˍ ꓟ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓧꓳꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓧꓳꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓡꓴꓽ ꓐꓱ ꓠꓲ ꓗꓴꓸ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓗꓴ ꓓꓵꓽ ꓔꓲꓹ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓗꓴꓸ ꓐꓽ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓬꓰ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓛꓲ ꓙ ꓖꓴ ꓫꓵꓽ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓡꓲ ꓛꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓐꓰ ꓟꓬꓱꓺ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓢꓳ ꓛꓲ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓔꓶ ꓔ ꓟ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓡꓳ ꓓꓰ ꓕꓱ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓥꓪ ꓫꓬꓹ ꓔ ꓬꓰ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓛꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓫꓬꓹ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓥꓪ ꓫꓬꓹ ꓔ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓖ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓘꓴꓽ ꓣꓱꓽ ꓗꓷ ꓟ ꓙꓳ ꓡ ꓐꓷ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓧꓳꓽ ꓙ ꓢꓴ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓙ ꓢꓴ ꓟꓸ ꓒ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓟꓸ ꓒ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓫꓸ ꓕꓱˍ ꓕꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓙꓳˍ ꓐꓷ꓿ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓙꓵꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓧꓳꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓙ ꓔꓬ ꓟ ꓬꓲ ꓜꓻ ꓚꓸ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓪ ꓡꓰˍ ꓟ ꓙꓳˍ ꓐꓷ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓮꓸ ꓔꓲꓸ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓧꓳꓹ ꓠ ꓔ ꓟ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓧꓳꓽ ꓙ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓬ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓟ ꓠꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓥ ꓐꓷˍ ꓟ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓥꓪ ꓫꓬꓹ ꓔ ꓬꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓒꓲ-ꓕꓱ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓜꓳ ꓜꓳ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓴꓷꓼ ꓜꓳ ꓜꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓪ꓿ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓗꓸ ꓘꓶꓽ ꓒꓴ ꓓꓴ ꓜꓳ ꓜꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓜꓳ ꓜꓳ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓒꓲ-ꓕꓱ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓙꓳˍ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓜꓳ ꓜꓳ ꓟ ꓒꓲ-ꓕꓱ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓠꓽ ꓒꓲ-ꓕꓱ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓥ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓦꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓒꓲ-ꓕꓱ ꓗꓴ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓦꓲ ꓐꓰ ꓐꓳ ꓦ ꓐꓳ꓿ ꓮ ꓠꓯ ꓮꓽ ꓗꓶꓸ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓟꓶ ꓡꓳ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓿ ꓒꓲ-ꓕꓱ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓦꓲ ꓥ ꓙꓳ꓾ ꓒꓲ-ꓕꓱ ꓢꓲ ꓤ ꓥ ꓙꓳ꓾ ꓒꓲ-ꓕꓱ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓥ ꓙꓳ꓾ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓖꓯ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓴꓷꓼ ꓙꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓜꓳ ꓜꓳ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓔ ꓐꓷˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓠ ꓠꓹ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓯꓼ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓒꓲ-ꓕꓱ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓥ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓒꓲ-ꓕꓱ ꓠꓽ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓢ ꓧꓪꓸ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓒꓲ-ꓕꓱ ꓔꓯ ꓜꓳ ꓜꓳ ꓡꓯꓼ ꓙꓱˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓒꓲ-ꓕꓱ ꓔꓯ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓟ ꓗꓸ ꓘꓶꓽ ꓒꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓙꓰ ꓜꓳ ꓜꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓔꓳꓸ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓴ-ꓔ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓠ ꓗꓷ ꓡꓰ꓾ ꓐꓶꓻ ꓞꓳ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓠ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓔ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓪ꓿ ꓥꓪ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓓꓵꓽ ꓙꓽˍ ꓠꓬ ꓒꓲ-ꓕꓱ ꓠꓲ ꓞꓳꓹ ꓔ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓞꓳꓹ ꓔ ꓐꓱ ꓫꓬ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓖꓶ ꓒꓲ-ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓞꓳꓹ ꓡꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓢꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓝꓴꓲ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓕꓼ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓞꓳꓹ ꓔꓳ ꓐꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓐꓷ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓟꓽ ꓜꓳ ꓡꓰ ꓪ꓿ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓴꓷꓼ ꓶꓼ ꓥꓳꓽ ꓫꓱꓹ ꓥꓳꓽ ꓚ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓘꓴ ꓣꓴ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓠꓽ ꓗꓸ ꓘꓶꓽ ꓒꓴ ꓗꓷˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓓꓵꓽ ꓙꓰ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓔꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓲ ꓔꓶ ꓔ ꓟ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓡꓲ ꓛꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓕꓽ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓧꓪ ꓧꓪ